इस करी मेरी जनाब सारें गी विनती ऐ कि असेंगी कश्मीर कोला सैपरेट स्टेट क्यों मंगने आं कि कश्मीर ने साढ़े कन्नै ज्यादतियां कीती। अस नहीं रेही सकदे। लद्दाख आह्लें अपनी एकता कर लेई। सुनो, लद्दाख ने एकता कर लेई। लद्दाख ने अपनी पैह्ले लेई उʼनें यूटी। हून ओह् गला दे सानू स्टेट बनाई देओ। लद्दाख दी आबादी किन्नी ऐ? 5.5-6 लक्ख। ते ओह् स्टेट मंगा दे। साढ़ी 65-70 लक्ख आबादी ऐ। सानू स्टेट, सानू पुच्छा दा कोई नहीं। ओ साढ़े लोक किट्ठे नहीं होआ दे। दिस इज पोजीशन। और उंदी स्टेट बनी जानी, बननी चाहिदी। लेकिन तुसी भी अपनी स्टेट आस्तै बोलने पौग, लड़ने पौग। उʼनेंगी होम मिनिस्ट्री आखदी 371 लेई लो। आखदे लेकिन एह् छोड़ी ओड़ो, स्टेट नहीं मंगो। उʼनें आखेआ 371 भी लैनी ते स्टेट भी लैनी। कौन आखा? लद्दाखी। ते अस कदूं जाना? मेरे कन्नै लद्दाखी गल्ल करदे, चौधरी साहब, नारा तुसी लगांदे हो, फायदा असी लैने। मैं कहा मेरे आह्ले सुत्ते दे बड़े न बचारे। रातीं जागतें गी नींदरा बड़ा होंदा, सारी रात लग्गे रौंह्दे बचारे, सवेरे नारे कुʼन लाने? हैं? सारा जमाना की शोर हा। लेकिन मैं गलाना, सारी रात इʼयै दिक्खो, जिʼयां इनकलाब करना ऐ, तब्दीली लैनी ऐ। और अस आखने आं कि 371 क्यों? 371 सुनो, हिंदुस्तान दियां 12 स्टेटें च न लग्गी दियां। मोदी साहब दी अपनी गुजरात च 371 ऐ। कोई बाहरे दा आदमी उत्थै नौकरी नहीं लेई सकदा सरकारी। कोई भी आदमी उंदी जमीन, प्रॉपर्टी पर कब्जा नहीं कर सकदा। उत्थे गुजरात, उंदी अपनी पहचान ऐ, सौराष्ट्र, कच्छ, उसी कोई नहीं छेड़ी सकदा। उंदे बोर्ड बने दे। साढ़ी डोगरा पहचान गी खत्म करने आस्तै देखो किʼयां लाइन लग्गी दी, आए दे लोक दिक्खा दे नहीं हुन। होआ दियां पूजा इत्थै केई किस्म दियां। देखदे नी हुन किʼयां लाइन लग्गी, दुनिया, हजारां, हजारां दुनिया आ दी। थुआढ़ा फ्रूट बेचने आह्ले पराने बंदे खत्म, थुआढ़े फल सब्जियां बेचने आह्ले खत्म, थुआढ़े मजदूर मकान बनाने आह्ले खत्म, थुआढ़ी कंस्ट्रक्शन सफेदी तकर, दरवाजे तकर खत्म। थुआढ़े लोकें ने बपार दे अंदर जे बड्डा दुकानदार ऐ, उसी रिलायंस बी खाई गेआ, आई रिलायंस। रिलायंस ने आखेआ, ऐसी दुकान, ऐसे माल खोलो, ऐसे हाल खोलो। गवर्नमेंट ने ऑर्डर करी ओड़ेआ। गवर्नमेंट इन्नी शरारती कर रही ऐ साढ़े कन्नै। पैह्ले कश्मीर आह्ले 429 ठेके जम्मू च खोले दे हे शराब दे, इक हा कश्मीर। मैं गलाया, इंसाफ करदे ते बराबर बराबर करा करो, फ्ही शराबे दा भी करा करो। साढ़े बच्चें गी शराब लाओ, साढ़ी जनरेशन बर्बाद करो, क्योंकि बहादर जनरेशन ऐ, ओ इस जनरेशन दा सत्यानाश करो। एह् साजिश ऐ इक उʼनें कीती, और उʼनें केह् कीती कि 47 कोला पैह्ले उʼनें अपनी पार्टी खड़ी कीती, कश्मीर बेस्ड पार्टी। और आफ्टर 47 पूरा राज कीता। असें ना 47 कोला पैह्ले पार्टी बनाई, ना 47 दे बाद बनाई। जिसलै असें नहीं बनाई, ते नोट करो, अज साढ़ा हाल केह् ऐ। एह् फिर मैं चौधरी लाल सिंह ने एह् प्लानिंग करी, एह् कोशिश करी, पार्टी खड़ी कीती ऐ, जिदे जरिए अस कोई लड़ाई लड़ सके। अगली गल्ल आखना चाहना कि 371 अगर 12 स्टेटें च ऐ, ते सानू जम्मू आह्लें गी की नहीं? साढ़े जम्मू दे बच्चे दी नौकरी की लै कोई होर? ते कश्मीर कन्नै जो करना करो, जो करना करो। अस गवर्नर रूल की झल्लिए? साढ़े की नहीं इत्थे लीडर होन अपने? साढ़े की नहीं इत्थों दे एमएलए होन? साढ़ी अपनी सरकार क्यों नहीं होए? साढ़ा क्यों नहीं अपना चीफ मिनिस्टर होए? ये आखदे जम्मू का चीफ मिनिस्टर बनाएंगे। किʼयां? बूथा दिक्खेआ, 48 सीटां उंदे कोल ते 43 थुआढ़े कोल, ते 43 चा पुंछ रजौरी अट्ठ सीटां, सत्त, ओह् बी उद्धर। फिर उद्धर डोडा, भद्रवाह, किश्तवाड़, उंदियां सीटां जेह्ड़ियां न, छे सत्त सीटां न, ओह् बी हैनी। 13-14 सीट्स ऐसियां न जेह्ड़ियां जम्मू गी नेईं मिल सकदियां। ते 48 13 होर पाओ, हैं? किन्नियां होइयां जगदीश जी? ते फिर इʼनें काटे सीटें पर सीएम कोला बनना इंदा, जम्मू दा, है नी? इʼनें पता खरे भंग पीती दी है। मैं खुद हैरान है, इंदी कैलकुलेशन किन्नी खतरनाक है। ते लोग आखदे, "एह् कुछ भी कर सकदे आ।" नहीं हुंदा। इʼनें जोर ला लिया, कश्मीर दे तिन्न एमपी जीते, तिन्ने कश्मीरी जीते, उंदे जीते, साढ़े दो आए, साढ़े आले मदद कीती, उल्टा रगड़ा पेया सानू। और नोट करो, कश्मीर। कश्मीर दा एरिया किन्ना है? 15,000 स्क्वायर किलोमीटर, 15,000 स्क्वायर किलोमीटर। और जम्मू दा किन्ना है? 26, 26,000 स्क्वायर किलोमीटर। और हर 5,000 किलोमीटर पर इक एमपी है लोकसभा दा। उत्थे कश्मीर च तीन लोकसभा, 15 च। इत्थे बनदियां न 6। साढ़ा एरिया टफ है, दुर्गम एरिया, पहाड़ी। ओनली 10% एरिया है जेह्ड़ा साढ़ा प्लेन है, बाकी साढ़ा सारा पहाड़ी एरिया है। मैं पुच्छना चाहना, उंदियां बनियां किन्नियां? त्रै लोकसभा और दो राज्यसभा, पंज एमपी न उंदे उत्थे। और कोई प्यो दा पुत्तर जोर ला लिया, जीतिया कोई इंदा कोई दा? उंदे जीतने। अस इयां अपनी सिर ठोकी जा रहे हैं। इस करियै मैं चाहना, अगलियां सीट जेह्ड़ियां लोकसभा दी जम्मू दियां, थुआड़ियां होनी चाहिए, डोगरा स्वाभिमान संगठन दी होनी चाहिए। और मैं आखना चाहना कि सारियां सीट्स जेह्ड़ियां न, जेह्ड़ा इलेक्शन आए, तुस सारे डोगरा स्वाभिमान संगठन दी पार्टी दा सैहयोग करो। और मैं लिखियै देना, कुसै चेहरे पर मायूसी नहीं होग, कोई चेहरा परेशान नहीं होएगा। जेह्ड़ी अज्ज परेशानी है, आई नो, हर घर परेशानी, बेरोजगारी दे कगार पर खड़े न। पढ़ियो, डेट कड्ढदे कि कट डेट कदूं है फार्म भरने दी। ओह् आखदे जी, इदी डेट है 35 साल उम्र, ते जनवरी महीने तक इदी उम्र होग ते फार्म भर सकदा। उन्न फार्म भरी ओड़ेआ, ओह्दे बाद 5 साल इंटरव्यू नहीं आया, ते जेह्ड़े इंटरव्यू आने हे, ओह् विदड्रा होई गे। मैं पुच्छना चाहना, ओह्दी उम्र कुत्थै पुज्जी उस जागत-कुड़ी दी, केह्ड़ी जगह चली? हु इज रिस्पांसिबल? ते जे अगर ओह् 5 साल दे बाद इंटरव्यू दिंदा ऐ, उसे 35 साल दी उम्र पर, ते वाई नाट 40 साल वाला क्यों नहीं देगा? वाई नाट 45 साल वाला क्यों नहीं देगा? गल्ल गी अंडरस्टैंड करो। बेरोजगार बंदा होया है, अगर बंदा 60 साल दा रिटायर होंदा है, अगर ओह्दी उम्र बचदी है 10 साल भी, क्यों नहीं नौकरी करेगा? अगर नौकरी उसी मिलदी है, केह् तकलीफ है सरकार गी? और अगर वो बंदा, तुसी 60 साल तक नौकरी कराई सकदे हो, फौज थोड़ी है, वो भी तुसी 4 सालें च मकाई। इस करियै मैं गलाना चाहना, साढ़े बच्चे दी रोजगार, साढ़े बच्चे दी जेह्ड़ी नौकरियां, मैं गलाना, डेट लिखी दी होनी चाहिदी। तेरा एह् फार्म भरोया, उसी डेट आई है उसे दिन कि फलाने दिन इंटरव्यू है और फलाने दिन तेरा। और ओह्दे बाद ओह्दा फार्म इक जगह लग्गा है। फिर दूआ नंबर डिजिटल इंडिया, फार्म ओह्दा जंदा नहीं पोर्टल च, ओह् कंप्यूटर सांभदा ही नहीं। ओह् आखदा, नहीं, कंप्यूटर खराब होई, नेटवर्क नहीं आ दा, ते तेरे पापे दा टाइम कोह्दा जा दा, बच्चा बर्बाद होई गया। चौधरी लाल सिंह आखदा, अगर ऑनलाइन है तो ऑफलाइन भी लिते जानगे, फार्म ऑफलाइन भी लिते जानगे। कोई बच्चे गी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। कागज पत्र बनाओ, तुसें कोई नक्शा पास कराना होए, कोई भी, ते ये उदे ठोकना है उदे च, ते ओ भाई साहब बलगदा रहो, मेरा नक्शा पास होग ते फिर मकान बनग। इस करी मैं बब्बी गलांग, ये ऑफलाइन दा ऑनलाइन तू शुरू कर दे, कड़े यार। कम से कम ये जेह्ड़ा डिजिटल वाला बकवास है, मिगी सनाओ, मैं दुनिया दिक्खी, ग्रां दिक्खे, शहरें च नेटवर्क दी ऐसी तैसी होई दी होंदी है, ते ग्राएं दे अंदर ते है ही नहीं। और मोर देन मोर 80-85% ग्रां साढ़े, जिʼनें ग्राएं गी बिल्कुल स्हूलत नहीं है। फिर यो उस बच्चे गी फार्म दा पता नहीं लगदा, इंटरव्यू दा पता नहीं लगदा, उल्टा गल्ल करां। जियां मैं कल इक सोशल वेलफेयर दा फार्म पढ़ा है, बैठे दे, बंदा आया बचारा गरीब आदमी, ई कंबे, मी पता एह् झूठा कंबा ला है। मैं तो परानी दुनिया दिखदा होई है। मैं कि तू कंब नहीं, गल्ल सुना। कंबा ला भी सोचे कि पता नहीं कि मैं किन्ना तरस आई जाना। उस बंदे दा फार्म, ओ शेड्यूल कास्ट आदमी, उन गरीब अपनी कुड़ी दा, ओह् ब्याह आस्तै फार्म भरे दा। जनाब, होया केह्, ओह्दा ब्याह् बी होई गेआ। पैह्लें उʼनें गलती कड्ढी ओड़ी, तेरे एफिडेविट च कटिंग होई दी ऐ, ते उʼनें थुआढ़ा केह् खाई लैना कटिंग च? तूं साइन, उʼनें उसी होर कीता। फ्ही में गेआ, फार्म बी दित्ता, उʼनें हून नेईं लैना। जिसलै में फार्म भरेआ, ओह् जेह्ड़ा उʼनें डेट लिखी दी, जेह्ड़े बंदे ने अपने बच्चे आस्तै दित्ते दा हा, ओह्दी ही 27-10-22 गी ओह्दा ब्याह्। ते उʼनें केह् लिखे दा सरकार ने? 31-10, 31-11, फिर इक 19-11, दो डेटां पाई दियां ब्याह् दियां। कुʼनें? गौरमेंट दे कागजें च, जेह्ड़ा के नेटवर्क कन्नै चला दा, जेह्ड़ा नेट डिजिटल चला दा। ओह् चिट्ठी गेदी और उसी पैसे नेईं देआ दे। में उसी पुच्छेआ, में, "पुत्तरो, अंदर होना तुसेंगी? ओह्दा ब्याह् होई बी गेआ, ते तुस आखा दे ब्याह् होना, ते तुसें साढ़ा फार्म बी रिजेक्ट करी ओड़ेआ। और बी तुसें दो डेटां लिखी दियां, इक 19 लिखी दी 11, इक 31-11।" नोट करो, दिस इज बदमाशी ऐ इत्थै दफ्तरें अंदर। क्या राम ऐ, में आखना चाह्ना, तेरे अकाउंट च आई जाने न, ओह् सारा डिजिटल चले दे अकाउंट च आन। केइयें दे पैसे आए दे, अकाउंट खुʼल्ला दा नेईं। अकाउंट दे अंदर जा दी, पोर्टल कम्म नेईं करा दा। बच्चें लाइसेंस बनाने, ओह्दे कुतै मोटरसाइकिलें दे, पोर्टल चुक्का दी नेईं, पोर्टल खराब ऐ। पोर्टल खराब कौन होंदी ऐ? नोट करो लोकें दी हालत, बच्चें दी। और जाओ रावी दरेआ दे अंदर, तुसेंगी कोई 10,000 मोटरसाइकिल पेदा लब्भग उत्थै, जेह्ड़ा बच्चें कोला खोह्ते दा, साढ़े बच्चें कोला खोह्ता। जेह्ड़े बच्चे बचारें कोल लाइसेंस नेईं ऐ, उʼनें मां-प्यो कोला लड़ियै कीता। चौधरी लाल सिंह आखदा, अगर असें सरकार बनी ते लाइसेंस, जेह्ड़ा बंदा मोटरसाइकिल चलाइयै मानके तलाऽ चा निकलियै, गलियां-गुलियां निकलियै ते लखनपुर पुज्जी गेआ, ओह्दी केह् ट्रेनिंग ऐ भाई? ओह्दी केह्दी ट्राई ऐ? जेह्ड़ा बसोह्ली, बनी थोआं आया ऐ, ओह्दी ट्राई? बनी, बलौर बंदे दा मोटरसाइकिल आई दी ऐ, नो ट्राई। इस करियै कोई बी बच्चा मोटरसाइकिल तुस रोकदे ओ, अगर ओह्दे कोल लाइसेंस नेईं ऐ, मोटरसाइकिल चलांदा आवा दा, ओह्दे नोट करो कागज-पत्तर सारे। "जा पुत्तर, फलाने दिन तेरा लाइसेंस मिलेगा।" उसी लाइसेंस मिला, ओह्दे घर मिला, कक्ख नेईं। "आपके घर में ये पहुंचेगा, आपके घर में ये पहुंचेगा।" छड़ा रोह्ब ते दाड़ा ऐ। एह् पुज्जेआ, डंडा ते झंडा लाओ जित्थै लाना, छड़ा डंडा ते झंडा, होर नेईं। फिर टंगो, टंगो, टंगो। केह्ड़ा दुकानदार ऐ जेह्दी दुकान चलानी ऐ झंडें दी? तुहानूं केह् पता ऐ? राशन थुआढ़ा, राशन दी कीमत 15 रुपए ते 150 रुपए दा झोला। ओह्दे 150 चौल दे भ्राऽ, चादरी पाई आई, दाल लै लैंदा भ्राऽ, होर पाई दे। मतलब, दिस इज दी पोजीशन। गैस दी पोजीशन तुसें पता लग्गी गेदी। तुस बैठी दियां इत्थै, बड़ियां खुशियां, "में गैस दित्ती, गैस, गैस दित्ती।" इʼयां जफ्फी लाई-लाई गैस कन्नै, सिलेंडर गी जफ्फी मारी ऐ। अज्ज सिलेंडर गी घरैआह्ली गलांदा ना, "भई गैस मुक्की दी।" हून भराई, हून भराई। आखदे, "तूं ही पकाई लो।" बालन साड़ी ओड़ेआ खेतरें दा, सिनक लग्गी ऐ, ढेरें ढेर साड़ियै बालन। उʼनें लोक, "आंखें दुख जाती थीं।" उʼनें पूरा, एह् नमें गी नेईं लब्भा दा एह् हून, मतलब, नमें गी नेईं लब्भा दा, इʼनें नेईं लब्भदा। क्या बकवास ऐ। गल्ल एह् ऐ, जित्थै एह् अल्टरनेट कोई नेईं रक्खा दे, जेह्ड़ी सरकार अल्टरनेट विकल्प नेईं रक्खग, विकल्प केह् ऐ? तुस बाल बी फूक सकदे ओ, तुस गैस बी लाई सकदे ओ।